Verse 32. Te Jisas na riru disciple lè savi kalo mø deri vide Gethsemane na bonø, iva tele ke, kuru iva tele ke, tøtu na teri. Oni tei lalamwei mønano olola bu. Mena ayele na open blaye. Te nano kame Peter le, James le, John le iva teri. Nano le mønangu meti ma papani ablali. Remi lo blali be, glei amwi labi blali. Ma. Tebe na teri. Mønano mønangu ma mwitu atukwe kri nalo le ke. Tavirari oro mø lolali. Oni tei olola møi regi rabu. Te nari wa pole le ke, ino ke sona le ke, kotele na open blali na pole. Ona ino ru, tøtu idikene o nambulu mønano graro be. Kotele na open blali na pole. Aba, aye, onele me, yeso yeso le mar toko le tolo. Mønano mønangu ise lolali. Ono mønano o nambulu idikene de, fal wol kwe open wariru mønangu lem lolaye. Ono kose mønano mønangu le nibe ole mane. Ma, ono kame onano mønangu lem nibe. Te Jisas bo wari ofta teribe. Te ofta tele luma nano waru robo boluna. Te Peter le kla blali na pole, bobo biritu. Simon e, ame pe lolalo? Ono liwo, oro mamole lalalo. Oro rari mapai, glepai mare lalalo alo. Ono o lolamwei ai kotele na open bla bu. Tøtu ono glei guguvi atukwe yekuru na bule. Ma marna idikene ritudu vare ridu mønangu te ina muna. Onano renali, swali lo pemblane. Bo wali ke, wol mø open wole ru nalem, bo open wole. Te bo wali ke, ofta tele luma, robo bo lolane. Glebe, o robo bo, ami te sosona poten robo. Te kla potel ke, uvrene nalo, ma nano o robo to, na na wariru, gege mele tele. Te Jisas bo, magi wol bo wali ke, na riru disciple le, ofta tele. Te na teri. Ono ame pe, lolamwei, ye na lama. Di waru, kalele. Te ti mai. Nembu levalo lobole, walu, usabi, ibnata nano lule, levalo amei, seinatane. Onete, huburu numoke, talo abide. Ite fetabu. Deba ine mnane, nambulu mnangu, tobolo balo amei, sina waribe, lalaleru, deba waru, ite, kalerke, rirare. Ipolona, Judase, lebari, ivateri. Verse 43. Jisas ame, na iv na tlari me, tasi na ri disciple, bobo, Judase nano, rieri. Leba motko me, na ri bere teriru. Nano kosi, wa mo ri toko, kavun botko ri toko, amito amito le neke, rine. Nano kotolu prisi ebelu, na kase gre ra mo leba, te Judabu ebelu batu, mare na tun leba wane. Te gene leba, Jisas le nari, sena teribu, lalariru. Nano na teli. Mena me wa eke, leba bobulo, kaplo bulaye. Itite, Jisas nali. Tatu rimoke, balmoke. Ti bala moi, abe me regir dua bobu. Te Judas nano, oskale lilu, asiru, Jisas albi, walike, te na boli. Ramo leba. Na bolike, te kapono blali. Te pani telef tano leba, te wane ke, Jisas le meti balene. Te leba bobu, Jisas le bage, te mo plano lebu. Nano kosi, wa mo rure, geli na lerke. Kotolu prisi pai, tobulo, ami ami avlariru, leba kosi tu, unariru. Ma, uteni bobulo, meti te kal bolke, efrar bole. Jisas na teri. Ono kosi tu, kapun bot kwal tu, pin moge ri molu ko, mnane barwar budi mo. Eke, fame be, tuguri be, amariro, leba la toko. Utikri utikri, mane mare, kotolu ite, gineri mane, amiei. Inari bala na, alpet miei. Un glebe, mnane gani tu, barwar pre melumo. Tebo ulabi. Aneba, kotolu buke rarariru na neriru oru boloto rari. Asu disciple, Jisas le mar dokumu grar neke burnal ne. Ari rawi ol bobo, diru kono bulure tamuleke, Jisas le niptuale. Te bel la nol fo ma. Meti e ami ri bura na tra ri. Te ri ri te fo bol ke e wi po ku ti are ri. I polo na. Jisasele tena tena final fulane. Ves 53. Te pano le ba Jisasele bel neke kotolo prisi pai to bide i vane. Te eke ise kotolo prisi ebiru, ti davi ebiru le ba, te na kase kiri ramo le ba to mar to ku lo kule neke lalane. Te Pita Jisasele fimi fimi ava bole ke, mokne keke te mrari do. Te bo wari ke, kotolo prisi pai to bulu ti kira fimi o preyere. Te eke ise, to to kotolo ite regi lo bula nano lo, lo ba mare, ivi kina pomne. Te kotolo prisi ebilu, Israel bu pai to bu pano to mar to komo, nano lo ba tolo le, fieri na te neke ririane, Jisase, de deri le ami le alpo deri be. Nano ko fagiri ami bobu, odu deri pe ne neke, ura fulane. Te to, iti keni ami vi, te ye fu neke ta vi da be ne neke. Ma, nano lo fagiri ami bobu le glei, ta fu ne. Lo ba mot ko me, yemre di kos kos, na le final fu mene. Egeni na glei, mar na na. Ma. Lo ba tolo nano, temo plano lo, yemre di kos me na fu na. Mene final lo na, isineri. Mene ame kotolo ite, eke lo ba, ami tu, lo nolo le, bri na reke, te bo tu yeke, di magi bol te, sona leve. Ma, ite glei, ni aru ami tu, tu eri bul laye. Eke ni na, neri ru mei, ye ulu preme, lene. Kama, mui me kama, ina porian. Te kotolo prisi pai to bu, nano Israel bu pai to bu pano lo, ubi, te mrari, to to Jisasele, isa lo vie bori deri. Une na bobu glei, pe na tele. Eke yemre di, ye ulu prolo na le, final mlo lo le. Ma, Jisase na bobu glei, ni pore di. Eke ni le ba bo, vie bore. Unbu kotolo lo bu pe. Kraise. Jisase funu na bore. Nia ite ti mai. Te unu ame sabe lo baro, dobolo kase kiri lo, to bu kotolo ame feti polte, la vie le ke. Ebe ne bu, mase butu rirari, ta bu de. Ma, kotolo prisi pai to bu, nano ite keni na le vie le ke, meti bet ke le le ke, na diri diri de bri na re ke, te neri. Manga. Mene kose lo ba tolo le bo, na te bidi mani. Ite keni lo ba lo, fagiri ami, ye wiri al pole lo, na be. Una woru fie fu mo, kotele ineri, na woru de. Te bo une mene ku, le la mo lo mene ku bo, glolo ami de, lo bo bide. Te mar to ku mo una na kene na. Nari woru fagiri ami de, bo bo lo leri. Te be ta bida be. Te lo ba tolo, nano Jisase te abur tu, iva na ke, te ole, diri si ol tu, uwe fu na ke, bubua la ne, te na fu ne. Sei, ono mena ne ne. Ini pan bubua la ne. Te kotolo ite, regi lo bula nano lo lo ba, bo, nong ni na ke, buan buan iva ne. I polo na. Pita Jisaselo, biri dang butelele. Verse 66. Te Pita ame kotolo prisi pai to bu lo ba lo tigira bibi te ime e te mrare. Eke ni lo ba lo ame ame avlare ru ina ri bobo wale ke te Pita le futale. Ivi kina mele. Te eke ni na ri Pita le usun to bole ke te na bole. Un me in Nasaret bu Jisase te tu mare amu molo lo ba. Ma, Pita meti usai na bole. Mene glei ramel lai, une ke ngelalo ru nale. Te eke ni toko bu, oskale rike, wale ke, tigira bi fi amble ne wotem lari. Te aye be, nane ri. Eke ni fi, te bo eke ni nari, nari tali ke, te eke ni fi, te mo plano lo, de balo na teri. Iti ke ni lo ba mei, nari mare, amno lo bu. Ma, bo same mo, usai nele. Te pepel poleri atko, de neke, rebai, te mo plano lo, lo ba, Pita na buna. Marna, un ko, ak pal mare amu molo, lo ba, bobo na itetie. Un ko Galili bu, lo ba. Nembu Pita meti, usai nele ke teneri. Di te temlari. Mene glei ramel, dobu yei, eke ni lo ba, ono na fula molo le. Ma, mene usai ni yei, kote ne bobo menane, te yobe. Tesulu ayebe arerbo nane de. Te Pita Jisase nari nabari nale mele gulobole. Isi nabole du. Ayebe ame arerbo nane ri pelem leladi. Ono tete magi bole be menanu bidude ame ambidol wole. Tebe Pita meti iba nale leke ile menra de.